with you on the live stream. And anytime I'm streaming here with you guys, I'm so, so happy that we're here streaming together. So it's very good to see great people who are always here to support this live stream. And I'm super excited to be part of it. And thank you, YouTube, for giving me this great opportunity to be here on the live stream. So let's talk about what happened. How my day went yesterday. My day was great, awesome, and there were, it was a stressful day. Yeah, the day was so, so stressful, and the day was so, so stressful. I had to come back. You know, it was so, so stressful. I had to come back home and then rest. And I slept quite early. I say quite early, yeah, because I needed to rest because my brain was full. Yeah, I was just looking for some things that will make my brain to calm down. Hope Aondodoo. Wow. Hope Aondodoo. That's the name of my son. TY Aondodoo. So the day was stressful, but I really thank God for life, because some days are like that. You know, had a stressful day, your brain will be full, and even that yesterday evening, I have to just go and check my BP to just check myself. Oops. Just check myself to know how my body is. And I did that. Aondodoo, we were chatting hama, we were chatting hama ji. So just to check my body, to know how my body is doing, to know what is happening to me. So I went there to check my BP, and it was a bit high. So I just said, "Okay, let me just come home and rest." I just come back to my hotel and rest. So that's how I came back and I rested. And this morning, my head is cool. Yeah, yeah, I can see my head is cool. Where you streaming from? Where you watching from? Streaming or watching? Hope Aondodoo. From Kwande, okay. Right now I'm streaming from Gboko. So that was what happened. And it was hectic. It was a hectic day. But we have to face it, yeah? When you wake up in the morning or wake up every day, there must be something we must face. Some days we face good, some days we face bad. That's what we face every day. And so many people don't understand what happens to you. Yeah. And so many people don't know what you go through every day. What? Oh no. Salam alaikum, brother. Brother. Yes. Yeah, they are speaking Hausa. So, some days you wake up, you go through a lot. Some days you just have a normal day, and it's part of experience here. And some days, access control. Some days things don't go the way you plan. Yes. Some days things will just go like this, go like this, go like that, go like this. So you just have to just figure it out yourself. And one of my brother, I says, "What you having up?" So you just have to just figure it out by yourself to make it happen. So yeah, great. Sometimes you just have to be strong, no matter what. Night was great. How about you? Aondodoo, nobody calling and a blessing. So, Rita, Rita Love, I greet you specially. Good morning. If you want to join, request, then I'll bring you up. If you want to join, request, then I'll bring you up. I'm streaming on two platforms. I'm streaming on TikTok, streaming on YouTube. That one is streaming on TikTok, and this one is streaming on YouTube. Yes, so that's the life of a streamer. So instead of me streaming here and going back there, or going there or coming here, I have to, you know, stream on different platform at the same time. Rita, where are you streaming from? Lali. Check with who? Samuel. So, if you are just new here, you're welcome. And I'm happy to have you here. And it's always a great time for me to have a nice time to talk to you. Costume from Steve. Costume. What do you mean by that? It's always a great time for me to be with you guys here. Please come up. You followed me. Let me follow you. Sorry. To be with you here, and those of you that have time to. Hello. Good morning. Morning, how are you? Fine. Where are you streaming from? Where are you watching from? Where are you streaming from? Rita. I stay for Oyo State. Eh? Oyo State. Okay, you're from Oyo. Ibadan. Oh, kwase hen Ibadan. Okay, u ngu kwagh inyera, m understand again. U ngu nena? U ngu nena? Kwagh iko we. Een, kwagh ka mo ru ga. Kai, bo do. Een, ya kwagh mo ru ga. Mo ru. Mo ru wan ngu. Kaperu na. Rose. Mo ru wan ngu. But you're on the blood of Jesus, the blood of Jesus. But you're on Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Sure. Maka hima tolu ya. Awe ma tabo mbo kumbe na eto. Okay. Don't call me. Don't you go supermarket? Okay. Anything with it. Well, taba kope. Kizzy. Kizzy Dizzy. Kizzy Dizzy. But I'm a musician. No, m ngu lu musician ga kpa. What's up, alone? I A wash man ngu lu. A wash man ngu lu. Ati u sechi ya kaa ser this new coming artist. Ser this new coming artist. Yeah. M ngu Okay. Onda wasi. Yeah. Like tamu ya m lu ai. Back. Onda wasi ya he kenken. Manasseh Tesi. So, Rita, ogusa camera wua? Good morning, D Cool. Shin a kwagh chen yô ngi eren me. Iko lo zan u yô ken ishima. U ya kwagh disturb u yô ken ishima. Kwagh u yô ken ishima ga. Eno lu shi un anmgbian wam nahan. Ala ka tsa mo lu anmgbian wam tsô u fa ga. Ka pe lu ase. She ye ka ma jiru. Ka hana? Wa ku shang tiu. Gambe. Gambe. That's Kwande. Kwande. That's Kwande. Kwande. Ka shi Kwande je la. Kwande. Shin ngi je la ka ga, shin ngi Kwande. Kwande. Tati Kwande kpa ga, m fa tar Kwande kpa ga, shi ka ka kpa ga. Ishang we. Gambe no, Gambe no sonu yum ve masele. That's ka hin gwe Easter bi. Ehen, mo me kôr shisha kpa u bugh zwa ga nana? Mo me kôr shisha. Ka team mbagenev ve lamen her a ye? Ka team ve lamen ken background wala ye? Uh-uh. Okay. Ye, winning ye. Vivian Kiss Baby. Chai. And then, listen. Yes. Vivian, and then, why are we? Vivian, so. Happy Sunday o. I wish you the best. Sister, da na. Ne mba ya ga, ne mba eren hegen tsô nana. Ebe nna kwuo o. Kene mba eren kwagh ga? Okay. So, en ya ti tan ya ga kwagh la. Tu ile shin ka zua ya ma ban di. Shin ka zua ya ma ban di. Ma kera fatyô yan ga. Ma kera fatyô. Ngi sha iyange u fatyô u iyange u tôô Bibilo u ôron nahan mo u gban inya. So, tôô zege Bibilo ne hii u ôron akaa a Aôndo. Or u fatyô u iyange nan tôô Bibilo nan ôr man mnya ma va? U fa ga? Sa me ka mo Bibilo yô, ka mi de henen, ham lu uma wa mo. Tôô tsô u nenge nahan. So, mnya ma kôron ga. Tôô tsô u nenge. Anyway, ngula yô ka mi, sometimes ngu ôr Bibilo na a shi mnya ma a kar u kpa fa ga. You see? So, ne mbe ne yeghe ga. But most of the times ka m ôr Bibilo yô, ka m henen, ka m ôr Bibilo yô ma lu ma wan. Ku henen wana de u kaa bo. Sure, I say it. Thank you, D Cool. Shimna ke ta huru ke kwa. Ya ta huru. Okay. Rita. Rita, mo tana doa ya. Uncle Tondo. Ku kwagh hingir ne bo mra ma ya ga ma lamen gangan, ai kwe ka party no ere. Ne bo mra ma ya ga ma lamen gangan, ka party no ere. Na ma shi Monday ni na. We se wan bank. Na chi. Ita Monday ni na. Thank you. Mamas, how are you? Thank you for joining. Ah, people no dey sleep o. Hey, na wa o. My destiny helper too dey here. Sleep. Yo, you haven't go. Na only me dey sleep on time. Kuma se yav ga zan zan ya. Ko se hingir. Ah ah. M bugh TikTok, m nenge u ga ma, why? Zan zan o sai ya. Spencer. Moja shituko mwa miyago kana ndinya club. Who's the club? Who in my dear? Thank you. Who be my club there? Nzambe me u ne ki. kere kere. Kuje. Kuje yô. Gbidyen iyol ki won la ga. Okay, i er nyi? Ka i nom you nôngo ye? Ina me de gifting mo. Kanu na horo na he ga bisu ga kuma. Na ne gift we ga. And because my brother comes to Ba nôngo no. Na ka na ôr ka u level 0 a gift you ga. Ka na ôr u nahan. No, u ka na gift ko da na kita ko ko ala. Ve tôô kwagh môm ga. Ve tôô ga. Ve tôô ga. Ka na tsough. Ko ga nyala na kama ko ntule kazi wanje ka zero. Me yam level zero je, ka or gifting kpa or tôôn ga, so m fa ga. So man no, because of what? Beauty night. Rita. Man ngu nôngon nyi eren? Mba pinen ve mbatuhwan kwagh van, sha ve ma kwagh gbe hôngo Moses ne se va yav ve na. Ve a mo ne va yav mo wa ka ayôôso a un, tom za ka ve un kpete ayol, va pine un a ôron kwagh, un a ôron mo take na. Okay. Ayôôso doo ga. Spencer. Nden ne nua mbaga ma kwa ne hidi nua ya ve. Nden ne na. Hidi nua. Over also mo su mo so me ze. Over here life so. Nangu so yangu ansari. So who ansari mo. Usu wenyi. So many there. So many. Ninde we ka nyi? Oh, to. To. Ramon kara pa ya ka. Okay, work on there. Ka ci ore. M su da va. Maya wa wo un u Lagos wa side u Lekki. Yeah. Ba ga. Yange m za Lagos m tsa one week tsô. So yam lu inyanga. Wo ngu hen Lagos. Wo ngu hen Lagos ga. Yange m za m tsa one week tsô. Ye tin ye lu tion, so yam da ben je shin kalaka. M tsa Lagos wa hiru nyuhom u vendo hine ha ya na ha shi doo. Ka me de shi me ye one week tsa shi me za. You know. Kuso beri nyi? Okay, no. Beri unga. Nyamana ngu tôô Rita we. Spencer, u kera ngu eren ityough gaa? We money. I ka we ga. Aye, ti ki shon ka nyo me me be ga ibo. Dem ka Bob Marley u lu eren ye ga. Imbe chen iyol ne. Elenga. Elenga. Kana tota hawa. Rita Milo, good night. Thank you, thank you. Man, we gift in nine or jika. Okay, in TikTok, I'm gonna gift go now. Hi. Yam na mo Rose, mama. Or yina we yam nyi. Dama Vivian she vile na un gift ga. Vivian, we u lam ka ma tar? U lam ka hana? Gịnị na onye n'iki? Thank you. Steady K. أوه، جيسيكا. السلام عليكم. Jessica, Jessica. How are you? Welcome. Oh, Rahmat. Jessica, Jessica. Thank you. Come join us. Rahmat, these are my sisters and my brother. Kana enyi. Wana yima shenje. Fa u tera mba ga tsem u iyol. Nyama kôron Rita. Rita nyama kôron ya. Rita za club ba. Uma kpe me. Rita na mo. Ohi de mabuwe yo batu hon zo tu ro ya ki du. Pretty Destiny. Kwanda mi ya ga mi ne na. Arma m tile he me ba ke e ka ba heaven e kpe a. Ama vi ya kpere pine wo ya pine e mo ta kwa mo. Abi. Ku sha mi Rita. Oro kwa re. Sha mo za je mo me tôô kaki ga, mo do kaki ku ni ya. U de mo tôô kaki sa mo sa. Nde te wa nyôr mja. Mba kpa u zua kaki u tôô, kwagh u nyôr mja. Zara kôr nôngo. Mba kôr mba ve lu kôr ne zôhôn ken won la ga. Yô, se ôr nyôr mja. na-aga ekwu amakwa ọrụ. Ita u daan u lu. Nôngo mja ga. Ibadan. Okay, how your car will go on? Sorry to ask you. Wa ko sharu ka ko mi sharu. Oh, God. Tell me, come on, the gifting, oh, God, girl. Okay, sorry o. Nenge ka ishima, nenge ku yô, a ve tôô kwagh ma pe la ga. Nenge ka tôô, nenge ku tile ya. Ti tôô, ku tôô kwagh, ku ne nyôr u nan ku tôô sha. Ka u tôô da nana? Mo fa ga na, m level account ga na. Vivian, ka ma ji u lu? U Lagos. Ka ma ji in Lagos o? Ka u Lagos o? What, VI? Okay, VI. Okay. Sha wa wo u ka hana? Mo. M ngu Igbogbo. M ngu Igbogbo. M ngu Igbogbo. M ngu Igbogbo hingere. Okay. M ngu Igbogbo hingere. U Igbogbo hingere.